How is ice cream? Good. Good? Uh-huh. Good. Yummy. Yum. Yum, yum. Eke dog tang we. Wala ek bo ut aja la. Ata cial, ata cial. Bo ut aja. Um de. Dang ru. Mande, ice cream milci? Belcin? Good. Good. Pocin, huh? Ponna. I mean, ponna. Good. Gin unju bertu winyi tu ba? Ya, unju bertu winyi. Good. Ya, kan buat ngaya. Ya, kan buat ngaya. Leko an luya. Leko lina lin. Kan ya nuk di gam ngaya di gam. Kaya. Mande. Kaya ba? Oni buel leki luya. Ya? No. No? Yeah. Askan on pal. Unyi ek dete, unyi pip dete. Ay. Good. Good? Yeah. Nice. Warut, warut. Warut. Eku aku uta. Eku aku uci. Ibu eku aku utem ba? What colors are those? Green. That's blue. Blue and green, yeah? Yeah, that's blue. That's not blue. Blue. Yeah, that's blue. Blue and green. I think so. Uh-huh. Green. Yeah. Yellow. And green. And green. Cina raga os cina garan. Yum. Yep. Cina raga. Ah? Cina garan. Move, everybody. Cina raga os cina garan. Cina yang raga. Yep. Te tuk mo ban mo bra. Raga. Os cina garan. Yeah, I know. Mande ga ur uc. Ek panna mene. Wet kete. Panna mama. Mama. Oh ya, panna. Panna mo be? Gokto. Oh, iya, panna. Gokto pocin. Pocin. Mam, te gokto pocin, mam. Pocin, mam. Pocin, mam. Te panna on panna wet kent. Panna on panna wet kent. Thank you, Hadi, for ice cream. You are welcome. Gokt. Gokt. Thank you, Hadi. And thank you, Hadi, for ice cream. You're welcome. You are welcome. Ice cream. Ice cream. Eke bede. Gene yamba. I read it. O, ungwang deke be? Ek ba ungwang tungene be? Gokta pocin tungenen. Pocin tungenen. On waka melgin. On waka melgin. Yeah. High five. High five. Mande koi ice cream. Mande koi ice cream. Mande is biting ice cream. Mande is biting ice cream. Mande is biting ice cream. Mande is, oh, okay, okay. Mande koi ice cream. Mande koi ice cream. Okay. Pibi koi ice cream. Pibi koi ice cream. Pibi koi ice cream. Pibi koi ice cream. Ini koi ice cream. Ini koi ice cream. Ini bala koi ice cream. Ini bala koi ice cream. Ini koin ice cream. Ini koin ice cream. Ini kodi ice cream. Ini kodi ice cream. Pibi koin ice cream. Pibi koin ice cream. Pibi kodi ice cream. Pibi kodi ice cream. Pibi koin ice cream. Pibi koin ice cream. Pibi koin ice cream. Pibi koin ice cream. Mande bala koi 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 ice cream. Mande kodi ice cream. Mande kodi ice cream. Mande kodi ice cream. Mande kodi ice cream. Mande koin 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 ice cream. Mande buakan ice cream. Mande buakan ice cream. Pibi tuki ice cream. Pibi tuki ice cream. Ini buakan ice cream. Ini buakan ice cream. Pibi buakan ice cream. Pibi buakan ice cream. Mande tuki ice cream. Mande tuki ice cream. Mande ani ice cream. Mande ani ice cream. Pibi ani ice cream. Pibi ani ice cream. Ini ani ice cream. Ini ani ice cream. Pibi ani ice cream. Pibi ani ice cream. Mande ani ice cream. Mande ani ice cream. Hadi ani ice cream. Hadi ani ice cream. Hadi ani ice cream. Hadi ani ice cream. Amena ani ice cream. Amena ani ice cream. Amena ani ice cream. Amena ani ice cream. Ameka ani ice cream. Ameka ani ice cream. Ameka ani ice cream. Ameka ani ice cream. Amena ani ice cream. Amena ani ice cream. Ameka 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 ani ice cream. Gena ikin. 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 Nene. Gena ikin. Ameka ani onga nene. Gena ikin. Ameka ani onga nene. Gena ikin. Pibi got nyal. Ameka ani onga nene. Gena ikin. Ameka ani onga nene. Gena ikin. Mande aya. Ameka ani onga nene. Gena ikin. Ameka ani onga nene. Gena ikin. Thank you. You're welcome. Thank you. You're welcome. Thank you. You're welcome. Pocin. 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 Pocin.